Pă rơ̆k lĕ. Ngă kĕč čuă. Ngă kĕč hă? Ngă ƀơ̆ng ñăm buin, biă anŭn. Čă yang čuă lĕ. Lŭt, biă anŭn, brah buin anai. Nŏ ih lah, ih nŏ kuai lah. Čă ñăn anŭn, čuă lĕ nah, čuă lĕ nah. Hop, čuă lĕ. Ming lah em, ƀu. Ơ, yang ĕp nah, hơr ĕp nah. Nŏ kuai kơ. Ngă kĕč, ngă kĕč kơ. Mơ̆ng klai nŏ, ih kuai kơ, mơ̆ng klai lah. Mơ̆ng klai kơ, čoh, mơ̆ng klai nŏ. Pă yang brơi, yang čuă lĕ. Kuai phim jơ na, na. Em punya mana ya? Pasir kan nyebar. Kumur, dah, kumur. Ơ, anŭn lĕ čong. Čong brơi lah. Krang, krang. Tŏ, lŭk đĭ ƀô̆, tŏ. Nŭm ƀô̆ yang ƀô̆ sot. Yang thua, thua. Tăng ƀing gih. Tăng ƀô̆. Yơh, klĕ. Hă? Đan anai, ƀing gih yơh klĕ. Ơ, đan. Klĕ. Tui anai mơ̆n. Dŏ anai kơ kuai hiăp ƀu dưi hŏ, ta hiăp ta čơt tĕt. Anŭn lĕ. Anai, mơnuih anai pai anai. Anŭn, eh, anŭn. Yeh, anŭn. Ƀô̆ anŭn anai. Dŏ grê anai. Đi làm cái con. Coi này. Xe, anai, xe akŏ anai. Xe. Hă? Xe tăm. Ơ, xe tăm. Xe tăm mơ̆n, ƀu lăk. Ơ, čơpăt ngă siăp. Em tŏ sini. Dŏ lah, tŏ kơ mĕ yơh. Mĭn sini. Ngă pô? Ngă. Mĕ, dŏng mĕ yang dŏng lah, tŏ rai. Anai či mĕ anai. Anai mĕ yang dŏng. Tŏ hă? Kơ či tŏ hă? Kuai tŏ grê hă? Tŏ grê. Mĕ yang dŏng, ih yang lah. Anai sat anai nŏ. Thua yang dŏng, yang dŏng. Em ƀu năng klai nŏ xe, klai nŏ brơi yơh kơ xe ban. Thua lah, dŏng lah. Thua lah xe ƀô̆. Anai mơ̆k gem mui anai. Anai lah, yang dŏng. Anai lah. Gơ̆t em mă. Gơ̆t em mă, mă bruă kơ. Đet anai ƀu kơ ra, ñu čang kơ anai mă bruă lagi. Hă? Đet anai ƀu sa, ƀu kơ ƀu plek lek. Weh, weh, weh. Thon đet lah. Gơ̆t lah, ñu lah. Năm ah, năm ah. Ôkê. Tŏ pô. Ñu, ñu ngui. Dŏng hoang hông. Lĕ, lĕ đánh phỏm hă? Hă? Đa, đa, đa. Ƀu hă? Anai huĭ anai thâo hŏ, anai thâo mơ̆n. Đánh phỏm. Đánh phỏm hă? Cô bưng rượu. Phỏm anai ƀu thâo, phỏm. Anai ƀu thâo hă? Anai phỏm ƀu thâo, anai thâo hŏ, anai thâo hŏ, anai thâo. Anai kơ ñu thua kơ ñu. Ñu thua ƀơ̆ng ñăm kơ ñu. Anai thua ƀơ̆ng ñăm anai. Thâo lĕ. Kơ ƀơ anai điện thoại ñu kuai lĕ bih bin kơ ñu săk kơ ñu. Anai thua anai ƀơ̆ng ñăm, ƀu thâo lĕ. Anh ngadreng dua bên anai. Dŏng anai đánh phỏm ƀĕ. Không đánh chân lên đó, đánh chân lên, ăn ƀar rai. Klĕ.